Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 26, 2025, tlawngkai ni thum zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Falam ah ralhrang 60 an thleng bet. An le Padan lamzin par i um mipi pawl ral an tlan thawk. Paku le Pakhan khuapi ah ralhrang 26 an thianfai. Thlanglam Korea ram i meisa kangah mi pali an thi zo. UN in Israel an mawhpuh ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang ra ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ah ralhrang 60 an thleng bet. Chin Brotherhood sung i ṭuanvo neitu pakhat cun Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak cu kan i Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liam cia ni 9 November, 2024 kum ihsin nasa zetin ralhrang dovawknak kan rak fehpi i Falam khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak a simi district palik kem, pengpi palik kem, construction zung, RC biakinn tlang le sizung tlang pawl cu kan i ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin kan la thei zo. Tuidim hmunah Falam khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl in netabik umhmun an khuarnak khalaya 268 battalion headquarter pi la thei dingin nasa sawnin ralhrang dovawknak kan fehpi rero lai. Falam khuapi lak dovawknak kan cawl lo, pehzom in dovawknak a suak rero lai. Ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi an sun lonak dingah ralkahnak vanzam thawn nasa tukin bom in thlak vekin ralhrang thazaang khal an bet aw. Ralhrang thazaang an bet awkmi sungah ralhrang minung tampi kan kai thei zo i ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal tampi kan laksak ngah zo. Kan i lam khal dunglam i sip men kan tum lo. Kan palcianak hmunram ihsin dunglamah kan sip tum lo i hmailamah kan nor vivo sawn. Tufangah kan dinhmun khal a ṭha vivo, tiah Chin Brotherhood sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi thu ah CNO, CNDF i General Secretary Salai William Chin khal in Pathian kan lam i a ṭan a si ahcun ziangkim kan neh thei ding. Kan paral ṭha pawl khal an ti thei tawk an suah lai i an dinhmun khal a ṭha tuk zo. Ziang a va si khal le lungrualnak thawn hmai kan nor tlang ding i mai ti theinak zawn ciar i kan tel a si ahcun kan neh tengteng ding a si, tiah a sim. Cuvekin CNO, CNDF thawn a nai vai umtu pakhat cun tuidim hmunah Falam khuapi i ralhrang pawl raldo bawm dingin ralhrang thazaang an bet aw. Kan i lam khal ralhrang kem la ngah tengteng dingin nasa tukin kan tim kan tuah aw. Kan dung naite ah ralhrang pawl in Hakha ihsin ralhrang thazaang mipum 60 an rak thlah bet. Ṭhenkhat media pawl ahcun ralhrang thazaang mipum 200 tlun an thlah bet, tiah an sim. Himi hi a dik lomi a si. Falam khuapi lak dovawknak kan rak thawh ihsin kan siar a si ahcun battalion pathum pali tluk an si men thei. Pathian bawmhnak thawn nehnak thantar kan zar cing mai ding, tiah CNO, CNDF thawn a nai vai umtu pakhat cun a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak ah hin Falam ralhrang hotu bik battalion commander le amah sangtu Deputy Commander telin ralhrang 23 lenglo kan kap that zo i ralhrang minung 130 tlun kan kaih thei zo vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah, tiah Chin Brotherhood sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. An le Padan lamzin par i um mipi pawl ral an tlan thawk. Makui ramṭhen Ngaphe peng sung i um An le Padan mawṭaw lamzin par i um Chin khua cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bawm an thlak ding thu le tualsung mino pawl cu ralhrang hna ṭuanter ding i an kaih tum thu thuhla a darh thluh ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu a himnak hawl in ral an tlan thluh, tiah hmunram um tualsung mipi lam cun an sim. Hmunram um tualsung mi pakhat cun dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap le ralhrang kawngsil karlak i dovawknak a sosan zetnak hmun An le Padan lamzin par i um Chin khua cu tuidim hmunah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bawm an thlak ding timi thu cu ralhrang kawngsil thawn a nai vai umtu pawl hnen ihsin kan thei. Ralhrang kawngsil pawl in nitin deuh rori in ralkahnak vanzam thawn bawm an thlak rero lai ah tuvekin Chin khua ah ralhrang pawl in bawm in thlak taktak pei maw timi hnakin ṭihnak in an khat sawn. Tuidim hmunah hmunram um tualsung mipi a tam sawn pawl cu a himnak hawl in hramlak ah ral an tlan thluh. Cui tlunah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bawm an thlak ding timi thu le An le Padan lamzin par ih um tualsung mino pawl cu ralhrang kawngsil pawl ih an fehpimi lo thei lo ih tualsung mino kaihnak cu a tak ram in an fehpi ding timi thuhla a um ruangah khuasung ih um tualsung mino pawl khal beunak hawl in ral an tlan thluh. Khuasung ih um tualsung mino pawl khal ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo in an kai ding timi thuhla a suak zo ih an hmin le an umnak pawl khal an zingzoi rero zo. Hi tualsung mino pawl hi khuasung ih cangvainak tuahtu le thil ti thei deuh pawl an si. Tualsung mino a tam sawn pawl cu ral an tlan thluh zo. Tuidim hmunah An le Padan lamzin par ih um ralhrang kawngsil pawl ih Nayika Byuha kungah ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa tukin davawknak a suak ih davawknak a suahnak hmunram pawl ah ralhrang kawngsil pawl cun cawl lo rori in ralkahnak vanzam thawn bawm an thlak, tiah An le Padan lamzin par ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Paku le Pakhan khua ralhrang 26 an themfai. Paku hmunram Ceuh Ṭakha peng sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak kempi cu kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in March ni 25, zinglam nai 2 le minit 23 ihsin nasa zetin ralhrang davawknak kan rak fehpi ih cumi ah ralhrang minung 12 kan themfai ih ralhrang hriamhma ngahtu an tam vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal le cerek tampi kan laksak ngah, tiah KNLA lam cun an sim. Siula Hah khua sungah hngetkhoh zet ih umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl ih kem cu kan luh cil ih nai 4 sung ralhrang davawknak kan fehpi hnu ah ralhrang kawngsil lam cun ralkahnak vanzam thawn bawm thlaknak, duhtawk ih ralthuampi kahnak le ralhrang thazaang behtawknak khal an tuah nain cucingin kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang davawknak kan fehpimi ah ralhrang minung 12 kan themfai ih ralhrang minung 15 pawl in thidok nung ngan ih hriamhma an ngah tlunah ralhrang pawl hnen ihsin G3 zun khat, ralthuam fate le raldonak ding hrangih hman pawimawhmi khal tampi kan laksak ngah. A tlun ih ralhrang davawknak sung ih tel kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Byuha 25, Military Department Paku, Operation hmunram 2, nambat 3703, Spring Warriors Column, Special Commando Battalion le KNLA Battalion 9 pawl ṭangkhawm ih kan domi a si ih a tlun ih ralhrang davawknak kan fehpimi sungah kannih lam khal hriamhma ngahtu kan um vekin kan pawlkom sungin ralkap Mimiansu khal ram le miphun hrangah a nunnak a pe a si, tiah Special Commando Battalion lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Cuvekin Pakukku khuapi ihsin Pakhan khua lam ih suaktu ralhrang kawngsil hmunram nor ralhmai sialtu pawl ih tomi mawṭaw cu kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia March ni 17 zanlam nai 3 le minit 20 ah nasa zetin ralhrang davawknak kan rak fehpi ih cumi ah ralhrang kawngsil sungin ralhrang sergeant minung pahnih telin ralhrang minung 14 hnakin mal lo kan themfai thei ih ralhrang hriamhma ngahtu khal minung tampi an um, tiah PDF lam cun March ni 25 zanlam ah an sim. Ralhrang thazaang mipum 20 tlun pawl ih thlunmi Jammar bummi ralhrang mawṭaw cu Pakukku le Yisacu lamzin ih hmunram pakhat ah RPG, 40 mm le ralthuam fate pawl thawn kan rat do ih cumi ah ralhrang kawngsil lam ihsin ṭamma 101 ihsin ralhrang sergeant Nailin, 235 ihsin ralhrang sergeant Newei, 259 ihsin ralhrang minung pahnih le Makui ramṭhen ih cangvainak tuahtu pawl telin ralhrang minung 14 hnakin mal lo kan themfai thei, tiah ṭangkhawm mipi ralkap lam cun an sim. A tlun ih ralhrang davawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Shodan YSO PDF ih hohanakin Pitu Aman PDF, Yisacu Revolution Group, YRG, Dong Nginawng, King Cobra le Yisacu peng sung ih pala phah pawl ṭangkhawm ih an domi a si ih a tlun ih ralhrang davawknak kan fehpimi sungah Shodan YSO ihsin Platoon Commander in hriamhma a ngah, tiah PDF lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Thlanglam Korea ram ih meisa kangah mi pali an thi zo. Thlanglam Korea ram nisuah thlanglam ah a liamcia kan dungzarhte ihsin a kangmi hramlak meisa ruangah tualsung mipi minung pali an thi zo ih meisa kang mit thei dingin meiphaltu pawl in nasa tukin hmalaknak an nei rero lai, tiah CNA media cun March ni 25 zanlam ah an phuang. Thlanglam Korea ram a cozah ṭuanvo neitu lam cun ni a sat tuknak le thlisia a hran tuk ruangah hramlak meisa kang cu a sosang ding vo ih zarh khat sungih meisa kangnak ruangah hattar thawng lenglo a kang zo ih tualsung mipi minung 3000 tlun pawl cu poihruak kem ah an tlan thluh zo. Meisa kangnak ruangah March ni 25 tiang tualsung mipi minung 11 in meisa kang pah an ngah. Hi hramlak meisa kang hi thlanglam Korea ram thuanthu ah a ṭum thumnak a sosang bik meisa kangnak a si. A ṭum khatnak a sosang bikmi meisa kangnak hi kum 2000 kum April thla a si ih nisuahnak lam ih tipikulh kiangkap ah hattar 23,913 a rak kang. Thlisia hrannak, a rorummi boruak le meisa khu ruangah meiphaltu pawl khal in duh vekin hna an ṭuan thiam lo. Uiseong ahcun van boruak ihsin meisa khu pawl hmuh a thei ih thlanglam Korea ram ih kan sunsak zetmi phungki tlawng ih hlanlai thilri an repmi pawl khal hmun dangah an ṭhawn thluh zo. March ni 25 zing lamah cun a tlun hmun ram ih meisa kangmi cu 60 percent ihsin 55 percent ah a taniam thluh zo, tiah ṭuanvo neitu pawl khal in an sim. Cuvekin Ministry of Interior lam khal in meisa kangmi mit thluh thei dingah meiphaltu minung 6,700 pawl cu hmun tinkim ah kan ret thluh zo, tiah an sim. Kan ih a cozahpi dinhmun in hramlak meisa kang kan mit theinak dingah a ngahmi lamzin hmangin kan neihmi ziangkim kan hmang ding a si. Hramlak meisa kangnak hmunram sungih um tualsung mipi pawl khal a himnak hmun ah ṭhawn aw thluh dingin ralrinnak le theihternak kan pe thluh zo a si, tiah thlanglam Korea ram a cozah ṭuanvo neitu pawl ih an simmi cu Reuter thuthang in an tarlang. UN in Israel an mawhpuh. UN General Secretary thusimnak nei theitu Stephane Dujarric cun Israel ralkap pawl cun dan buarternak in ralthuampi le ṭangka pathir thawn Gaza hmunram sungih um United Nation, UN zungpi pawl an kasiat thluh tlunah harhdamnak lam hnaṭuantu minung pakhat a thih tlunah minung tampi in hriamhma an ngah. A thawkpiakte thuhla kan theih dan vekin Israel ralkap pawl cun tum hrim rori in UN zung pawl an kapsiat. Hihi dan buartertu an si ih leitlun rampi pawl khal in hmalaknak nei in thuhla ṭha tein in relpi a ṭul ding, hmailam ruahsannak nei in hmalaknak kan neih rero lai ah United Nation, UN zung, Bulgarian ih hnaṭuantu minung pakhat a thi ih minung paruk in hriamhma an ngah. Hihi Israel ralkap pawl in Gaza hmunram sungih davawknak an fehpi sal hnu ih an kutthlakmi a si, tiah UN General Secretary ih thusimnak nei theitu Stephane Dujarric cun a sim. UN zung ih harhdamnak zung hnaṭuantu minung pakhat a nunnak a liammi thu ah Israel lam cun zinzoinak kan tuah rero lai, tiah Israel ramdang pehtlaihnak hmunpi thuphuangtu Oren Marmorstein cun amai X social media cahmai parah a ngan nain kan ih lam ih zinzoinak kan tuahmi sungah cun tuihsun ni tiang Israel lam in zianghman hmalaknak an tuah hrih lo. A liamcia January ni 19 sun ih an ngahmi Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih kahcolhnak, biakhiahnak an tuahmi a cem hnu ah Israel ralkap pawl cun Gaza hmunram sungah pehzom in davawknak an fehpi sal ruangah United Nation, UN cun Palestine hmunram tam sawn Gaza hmunram sungih harhdamnak hnaṭuantu minung kan retsal ding khal thil harsa zet ah a cang thlang. Asinain United Nation, UN dinhmun in Gaza hmunram sung ihsin kan suak lo ding, buainak le davawknak cemter dingin kahcolhnak hrang lungkimnak kan ngah sal theinak dingah UN General Secretary cun dilngennak a nei a si, tiah UN General Secretary ih thusimnak nei theitu Stephane Dujarric in a sim. Leitlun ciat chini pawl kom The International Committee of the Red Cross, ICRC cun Gaza thlanglam hmunram sungih um kan zungpi khal Israel ralkap pawl in March ni 24 sun ah ralkahnak vanzam thawn bom an rat thlak ruangah kan innpi khal a siat ih, a sungih hnaṭuantu sungin hriamhma ngahtu khal an um. Israel ralkap pawl in kan zungpi an kahsiat ruangah hmailam can ih hmalaknak kan neih dingmi khal tampi a siat thei, tiah ICRC lam ih an simmi cu AFP thuthang in an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.